U ch'i'ibal maaya wíinike' ku beetik u ka'antal u yich. U moots maaya wíinike' ku beetik xan u ka'antal u yich. Le o'olale' bejla'e' le k'aay ku taasik le j k'aay kuutsa', u k'aayil u ch'i'ibal, u k'aayil u moots, u k'aay Síipkuuts, u ch'i'ibal ma'alob k'aayo'ob. Ku ya'alik beya': in moots, ma' yo'olal ma' chika'aneche', ka a'ala'ak xu'ulsa'ab teech. U jaajile' u yich Yuumtsil a máatmaj. Mix máak ilik tumen u mukmubáa tu ka'anil. Taamchaja'an tak tu ts'u'uts'el u wíinklil u lu'umil. Bija'an u k'abo'ob xaman yéetel tu noojolil. U pool yéetel u yooke' lak'in yéetel chik'in ku tíip'il. U tuuche' u polok sak'abil u nalil u koolil. Le beetik tak walkila' maaya wíinik u li'it'ib in puksi'ik'al tumen u mooyil u je'elskubáa in yuumtsilo'ob. El linaje del hombre maya es un orgullo para él. La raíz del hombre maya es también parte de su orgullo. Es por eso que el día de hoy el Síipkuuts le canta a su raíz, le canta a su linaje. Y dice de esta manera: mi raíz, tu invisibilidad no asegura tu extinción. Más bien, heredaste el rostro de Dios, invisibilizado en la altura de los cielos, protegido en la profundidad de la tierra, tomado de sus manos en el norte y sur, revelado desde sus pies hasta su frente en la noche, resucitado de los muslos del elote de milpa. Aún hoy, latidos mayas suceden en cada hijo, pues es el santuario preferido de los dioses.